Runa llaktakunamanta mashikuna, kay Cotacachi aya pampapi achka, achka shamushkakunami kapan. Comuneros y comuneras de las comunidades de Cotacachi se encuentra en el cementerio de Cotacachi por Día de los Difuntos. Imashinalla, imashinalla kapankichik, tukuykunallata allikuman, allikuman kashpaka, allipachami kapankichik. Runa llaktakunapa kawsaymanta rikuchik kay washapi Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Tras de TV por la vida de las comunidades, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Runa llaktamanta mashikuna shamushpaka, kayshina ranti ranti karaykunata paktachishpa kanakupan. Shinapacha runa llaktakunamantaka mikunakunata kay aya pampapika karaykunawan paktachishpa kanakunata yachapan. Así es, de las comunidades tiene esta gran valor en cuanto a compartir en el cementerio con las comidas y pensando a los fieles difuntos. Shinapacha kay arpa takikunapi ñawpaman pushak Lenin Alvear, kay pachamanta chayshuk pachaman rishka ayllukunamanta yuyarishpa kashna takikunata paktachinakupan. En este grupo musical quien dirige, Lenin Alvear de la ciudad de Cotacachi. Ay, barbichupamba, kurikin, ay, barbichupamba, kurikin, ay, comiendo cosito, kurikin, ay, comiendo cosito, kurikin, ay, barbichupamba, kurikin, ay, barbichupamba, kurikin, ay, comiendo cosito, kurikin, ay, comiendo cosito, kurikin, ay. Allpataspi purikinay, allpataspi purikinay, comiendo cosito, purikinay, comiendo cosito, purikinay, allpataspi purikinay, allpataspi purikinay, comiendo cosito, purikinay, comiendo cosito, purikinay. Ay, barbichupamba, kurikinay, barbichupamba, kurikinay, comiendo cosito, kurikinay, comiendo cosito, kurikinay, barbichupamba, kurikinay, barbichupamba, kurikinay, comiendo cosito, kurikinay, comiendo cosito, kurikinay. Ay, raspa la pata, kurikinay, raspa la pata, kurikinay, comiendo cosito, kurikinay, comiendo cosito, kurikinay, allpataspi, kurikinay, allpataspi, kurikinay, comiendo cosito, kurikinay, comiendo cosito, kurikinay. Órale, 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 órale. Palma, bulla, bulla, bulla. Shinami kapan, runa llaktamanta mashikukunaka ranti ranti karaykunata paktachishpa kanakupan. Kay pachamanta chayshuk pachaman rishka mashikukunata yuyaripan nishpa shutipi shutipi willashpa. Así es nuestra cultura del pueblo indígena. Así se comparte la alimentación en el cementerio. Siempre recordando a tal difuntos que fueron de esta tierra a otra vida. Shinapachami kapan runa llaktakunapa kawsay. Chay kashkamantapash kay pachakupi tuparishpa kapanchik mashi Alexandra Altawan, Hatun Topo llaktakumantami kapan. Imashinalla, imashinalla, mashiku? Alli punlla, mashiku, imanalla? Allilla, allilla. Imakumanata kay runakunapa aya pampapi purikupanki, mashiku? Ari mashiku, como yachapanki, ñukanchik yuyaykunapi kay kunan punllakumi ñukanchik chay mashikukuna, ñukanchik ayllukuna chinkarishkakunawan paktay shuk asha mikunakuta paktaku mikushpa kankapami kay aya pachakupi kapanchik, shinallata mikunakukunata, pay gustashka mikunakukunata apamushpa kaypi tukuylla shuk ayllukunawan shina ranti ranti kararishpa, chay shutikuta hatarichishpa mikushpa kapanchik, mashiku. Ima mikunakukunata apamupashkankichik? Ñukanchik shinallata apamupashkanchik motekuta, purutukuwan yanushkakuta, shinallata papakukunata, ashakuta karankapa apamupashkanchik, shinallata shuk ayllukunapash champuskukunawan ima shamushka, tanta justamente ñukanchikpa costumbre tradición kapan, tanta wawakukunata, caballokunata, chay imashuti pishkukunata ima shinanchik, chayka chashnakukunata imashuti chay almakupa shutipi, shina ayllu chinkarishkakupa shutipi chay rizachishpa kankapa, shina wakcha karayku nipanchik, shinakuta shinankapa apamupashkanchik caballokunata, tanta wawakunata, shinallata urpikukunata. Yalishka tayta mamakuna, shuk ayllukunapash mashikupa yuyaypika maypishi kapan, chayshuk pachapi? Tukuy punlla shinallata kuyashka ayllu mashikukunaka ñukanchikta kumpashpa, tukuy pushtukunapi ñukanchikta kumpashpa kan. Shinallata kunan ñukanchik chay creenciakupika kunan punllapachaka kaypi ñukanchikwan pakta imashti mikunakuta chaskishpa tiyanakupan nishka yuyaykutami charipanchik. Ari mashiku, ñukanchik yuyaypika na imashti tiyapanchu, nachu mishu shimipika nishpaka shuk adiós, sino que ashta kashkaman. Chayka yuyaykuta charinchik chayshuk pachakupika paykunaka purinakun, ñukanchikta chay rikunakun, kumpanakun, y chaymi kashna punllakukunapika chay pachakumanta kayman ñukanchik pachaman shamushpa ñukanchikwan pakta imashti yalishpa kankapa shamun nipan. Chaymantami ayllupurakukunata tantanakushpa, maypi kashpa, maypi kawsashpapash, kashna punllakukunaka imashti tukuylla tantanakunchik, shinallata kaypi mikunakuta pakta mikunakupanchik. Kay pachamanta chayshuk pachaman rishka mashikukunataka imakumantata yuyarina kapanchik? Paykunachu ninan sumak herencia, imakutapash rikuchishpa ima sakishka kapan, chaykumantachu yuyarina kapanchik, mashiku? Ari mashiku, ashtawankarin wakinpikarin ñukanchik shuk mishu laya kawsaykunata katishpa ima, wakinpi kashna punllakuna mashti mana shamunakunata ladoman ima wakinpi sakinchik, chashnakunataka na shinana kanchikchu. Ñukanchik runa genteka shinallata ñukanchik runa kawsaytaka shinchiyachishpa punllan punllan ñawpaman apana kanchik. Chaymantami ñukanchik imashti punta chinkarishka ayllukunata, hawa pachapi kakkukunataka ñukanchikka yuyarishpa, imashti paypa yuyaykunata, paykunapa kawsaykunata shinchichishpami katina kanchik, mashi. Ari, wakin mashikukunata yuyaripankichu kay pachapi kawsakushpa ima llankaykunata llaktapa allipak paktachishkakunata, ari, paykunatapish yuyarishpa kay wakcha karaykunataka rurapanchiklla, chay hawa nishpaka mashiku. Ari mashiku, bueno, ñuka chinkarishkakuta charipani ñukapa taytakuta, y shinallata chayralla chinkarishkakuta charipani ñuka turikuta. Entonces paykukunami kan sumak, chay kapashka, paykunaka ashtakata igual ñawpa, ñuka kapani ex dirigente chay Topo Grande ayllu llakta ukumanta, y shinallata ñuka taytapash shinallata ex dirigente kaparka, ñuka turiku chinkarishka paypash ex dirigentellata kapan. Chayka paykukunaka siempre shuk yuyaykunawan, shuk ima yuyaykunatapish chay tukuylla ayllu llaktakukunata ñawpaman llukchinkapa yuyaykunata charishka, shinallata chay kushilla, shinallata shinchi yuyaywan, ama pitapash manchashpa, siempre imakuta nina kakpipash de frente nishpa, shinchi shayarina kanki nishpa ñuka turi Ernesto, ishki wataku ña kapan. Entonces payku shina yuyaykunata churashka kan. Entonces chay yuyaykunamanta paykukunata yuyarishpa kaypi kapanchik, mashiku. Kunan shamuy shamuy kawsaykunapa, ñukanchik runakunapa kawsay amata chinkaripachun, ashtawankarin shinchiyarishpa katipachun. Kaykunamanta nishpaka wamprakukuna, kuytsakukunamanka ima yuyaykutata karapankiman, mashiku? Yuyaykutaka sakishachari tukuylla, bueno, kaypi rikuk mashikukunamanka, ashtawan ñukanchik kawsaykunata riksina kanchik. Wakinpikarin ladoman churanchik mana riksimanta, mana yachaymanta, imashpata tanta wawakunata shinan, imashpata urpikukunata shinan, imashpata kashna aya, chay nachu cementerio nishpa riksipanchik, chashnakukunaman imashpata rina kapanchik, shinakukunata tapuykukunata charishpaka ñukanchik taytakukunata tapushunchik, yachakushunchik ñukanchik shimita, ñukanchik kawsayta shinchiyachishun. Chayllami ñukanchik kashna ruraykuna, kawsaykunaka ñawpaman katinka, mashiku. Wakinpikarin mana riksimanta shukkunata, mashti mishu shimikunata, sino chay imashti televisión chaykunapi rikushpami wakinpika nin, de gana rinakun nishpami wakinpika nin. Shinapish ñukanchik kawsay, ñukanchik muskuyka kanmi, imashti kashna runa gentekuna ñukanchikpa yuyay, ñukanchikpa tradición, cultura, chaykuna ñawpaman llukshishpa kapachun munapanchik. Shunkumanta yupaychapanchik mashiku, kutin shukta punllakunapipish kashnallata rimarishpa alli kapanchikman, mashiku. Yupaychani mashiku, maski kishpichiwanki wakinpi imakutapish pantarishkankami, shinapash kashna kawsaykukunataka na sakirinachu kanchik, y kikinpash kashna shuk pachakunapi, shinallata shuk mashikuna, karu mashikuna rikunakun, chashnakukunaka riksishpachari alli kanman, y shinallata maypi kashpapash kashna pushtukunamanka maski kashna punllakukunallapash ayllukuna chayshuk pachaman rishka ayllukunataka visitankapak shamushpa alli kapanman. Yupaychani mashiku, shinaka chaykutalla nishpa sakiripani mashiku, shinaka alli chishikuta charipashunchik. Ari, chay shinapacha mashi Alessandra Altawan rimarishpa kanakupashkanchik ñukanchik runakunapa kawsaymanta nishpaka. Kuyashka mashi uyakkunalla, kaykukaman paktalla kapashkanchik, kutin shukta punllakunapipash kashnallata pakta yalishpa kapankapa. Allikuman, allikuman yallipankichik, runa llaktakunapa kawsaymanta yanapak pi rimak Rafael Pérez Anrango. Tuparipashun, tuparipashun. Este fue la vida de las comunidades. Gracias, que pase muy bien. Me despido, quien les habla, Rafael Pérez Anrango.